Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 19 tarík Julai 2025, onorari Rohingya N C M ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyai gura munafekor dol bari, kafer okkolor dol bari. Munafek hóde íba kaferottu íbaró hótara. Toh dol ín bari. Mogor musolman dui lomborot mazé asé enkor. Musolman dui lomborot mazé asé. Lombor íba iye thík keén hoitó saádde, musolman dui lomborot hoódde manúic hísafe musolman zat zibá asé, híba dui lomborot asé. Kiristan ek lomborot, musolman dui lomborot, bakigín 14, 20 lomborot asé enkor. Musolmanoré dui lomborot thík ke murobbi ókkole ene hoitó saár. Rehíbat híyan alok. Ehón Bormaye aijja elan diyé dé, ere 14wa part Bormar military loi join ói giyé bóli. Kiyal goijjó. Ho part? 14wa part Bormar military loi join ói giyé. Toh 14 part or mazé Bormar de bóut part neille, ekkán ekkán elakar mazé añcco 10 part, 15 part dóri udda neille. Kiyá añárar eçe só, ara, bera, sara, rara, rari, nari, te zedún asé, nam udda dibolla ar nai. Yar kán ki nam ekkán dilo de dekílam de Bangladecor T N T T V ttu, de asé Arakan Rohingya Asamisa Council area, einle ami ki ekkán, ki ekkán nam hoilo ya. Asamisa Council eçe dahá gilo de report, yani hotá fusar gorer dua, eçe Burukor president. Zibáye Burukore azad goijjé, íba baade hono manúic nai, baki manúic beggín íbar tolla, Burukor mazé íbaye, íbar uore kiyé zai no fare, íba zaga zaga íba settle ói giyói, Tóile íba Burukor president, aijja bout bosór lóti íba yián dóri roiyé. Óite fare, e Burukot asé de maincé di raikké, manúic diyé de hínottú ar ahól beahól kessú nái. Toh zará di raikké, óite fare kiyé de asé cárai no fari, híbare dúror raái diyé. Ekkán. Toh fóti íbar Burukor de asé president zibá, Burukore zibáye azad goijjé, e Burukor raza zibá ariya, te íbaye kissú T T N Bangladecor kemor temor report loi diya, híbare kissú hoór añára ye fúnir. Añárar hono kissú aiyér nozar. Kiyá? Koumi ham háwar uore hotá an ura di felaili, furai giyé, eçe hámaka tuñí aññí hoiyé de yián ówa foribó, endilla honó hotá nái. Aññí ziyán hoiyé yián ówa foribó, endilla honó hotá nái. Kiyólla? Amerikaye Trump sorkar, Trump e hoódde añára Palestin, Israelor fúañti tíaiyum né notíaiyum, Iranoré maribálla 15 din baade añára juab diyum hoiyé rati aiyóre bangar pelin hoóddua. Einla hodún sáti pelin asé de, einla aiyóre dhappor dhappor rati uggúa aiyóre mari giyé. Ken? Mogor 15 din thaim dil. Tetella hotá loi, ham loi, beci bec kom. Toi añárar gín e manúic eçe táke de zaga yíanot, toi hoilé etobor tuáñra yó hotá no buijjó. Ówa foribó yián no buijjó. Ówa foribó yián buzíba de kiyá, azinná hámaka bát háa foribó, cahe ruti háile yó hoó, bát háa foribó, yián hók hotá. Baki nomás foró, edde no foró. Toi itará yó ziín hoór, Burukor razaye ziín hoór, iín tin hámaka hók no. Iín honó hók no. Endilla íba aziya Burukor, ziba Burukot boinné, Amerikat boinné, aró hendilla Kalabborokot boinné, Hosobatat boinné, zedugún boinné de asé eriya. Iín bekkúne zane de, bekkúne miliyóre de kissú gorí no faribo de, iín tará hoi fare. Hotá bade. Bekkúne zane de, añára honikor gulam diya. Amerikat asé de íte Amerikar gulam, óra asé de íte héçiyar gulam, London asé de íte Londoni gulam, Fransot asé de íte Fransi gulam, iín gulam. Ede, sorbi, óte ka gom no. Asor ottór modé hóbor ottór deikkílum, asor bóut táiti gorí Allah basaiyé de. Gala mani doha gorá niyan hodua. Iniri Allah basai rakók, bas zetón asé etón háwa di dua. Yián ekkán kúci. Toh, ze zeçé asé, íte héçiyar gulam. E decor sorkar guccá no fan. E decor sorkare taré kiccú hoi no fan. Ar zentu ziba aiyé, mesalor torore apna ka baat karta. Mesalor torore añára zodi YouTube or mazé hotábattara di feçaile, eçe hono boyonkar ciz no di, lamba do, luwa, lo, da asé maramari, kunakuni, haçahaçi, endilla kiccú boyonkar ciz no di zodi añára gin añára hotá di feçaile kiccú fai. Ken? Kiccú fai. Ín loi netor bil til buri ore, samme macálla toiyar ói fari abbar. No? Yeiyo héndilla zara hotá der, hotá hínolla ítara kiccú fadde, fa hínor uore hotá yián ítarare zara thiañ de. Añára zen YouTube ot kiccú hotábattara dile, 150 thiañ, 100 thiañ fai, 200 thiañ fai, samme macálla toiyari gorí fari. Ítarareyó zara thiañ de kiccú, ítara guccá no fan, hotá hínor mazé, ítara hoó de héndilla ó fan, endilla tendilla kiccú hotá hín de de, yián aram. Toh, añárar tin mazé ítara Arkan Rohingya dóradóri maramari ziba noiya part, noiya eggúa kúillo buli hoór, hédin eggúa kúillil, híba baade ya iba ar eggúa, yar age ar eggúa, hoddin age kemot ar supesi buli hoór, ya eggúa uiththé, dóilla bodda tara, ya eggúa. Iín asé, wattá aibo, wattá aibo. Iín ki loi hoódde óibo ni? Kobi kobi tuáñra yar hotá apna zagat aiyé de, etokkom de baáror hawai adda. Bormaye 14 paáthore ítarar kobzat loi aiccé, baki tána mana ziín tuáñrare hailla no foriyo hoilam. 1960 mazé sak gorí guñça Borma Bagirat gilgoi. 60 lota aci fan. Híinore kontrol gorí abar dimokiresi ainné. Iyá iyó ebbar dui cót 10 bosór in giyói híinore abbar kontrol gorí dimokiresi aní ain bogera dibo, abbar cúru óibo, abbar 10 15 bosór gom tákbe, fitina abbar in tulibó, in óibo. Tóile in beggún aiyér de húnte hoibar né? Rohingyattí nam nibolla ar nái. Arkan Rohingya dóradóri maramari. Noya nam uggúa diyé, RNC né ki nam? RNC ba, añárar Muddin báiye RNC, WRNC buli hoiyóre bout bosór guzoijjé. Guzorer. Besara galot biyaram óiye bála, ya hoçé giyé. Toh, bout bosór lóti añára 2012 11 lota dekír. Ibá e guzorte WRO banaiyé, WRNC banaiyé, engoite engoite comrade group. Ene, ya abbar saidde itara banaiyé buli hoiyóre boyan toyan dilo ya. Kiya, iínor hono giya nai. Banon nam furai felon. Morile Mesalor torore añárar ziba Arkan Rohingya Unionor dahait ziba accíl morigiyói. Ekkán hotar hotá de Allah rahmot goruk. Dahait óilo toóte musolman hísabe dua gora fore. Arkan Rohingya Unionore kobza gorí dahaiti gorí ziba dóri tákkil de, dóri rakkil. Dui cót 10 bosór baade foila bosór mumikká zeddúr gil, heddúr yíantu fissá zaite, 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 ekkán hóbor. Toh, itihasor fanni ziba asé, hono mikká ekkán siriti leké de Rohingya koume no leké, ar noiyó fore, leká in foribolla ar elom nai. Fottekkán cizor muda mori zagói. Toh, héçe ibar nam no, dahaitor nam aiccé aker foijjonto. Yar dahait uththé. Mili zuli ore yar dahait uththé. Yar gua dahaiti dujje iba soler. Toh, itara barbar hodún hotá, zedukkune zetobar nam de, zedukkune zetobar nam de, zeto motta de, zedún de. Arkan Rohingya dóradóri maramari. Ere bútore Arkanor zedún part asé beggún goli giyói. Toh in beggúne dede, age ar zura cagol loiyóre dito nam. Yar zara cagol loiyóre de, de. Ítara uikká tikká Hosuzarot, Kherbonot, Baisbonot, ar endilla aró oinno oinno giya bonot ma bout zap zup mari sa. Bal aiyóre do do hoda, añárattú uggwá lana kaya poila aibo on ko. Kiya? Yián hoó kiya? Hono al halka maincór hotá hono kiye nolo. Halka maincór hotá. Halka manúic motolob haré hoó de? Halka manúic hondilla? Dañci maijja hoduddul. Funda mora manúic. Gaa fiçe saile thong goru zonom dil. Thong goru hoó de, añára eçe murailla goru ziín asé, iínor funda mora, cína kúb bari. Cíng beci muinna, cína kúb bari, lekin fun mora. Híinore thong goru hoó, Rohingya hotár mazé thong goru enko. Te iíno thong goru dil. Ze deún bare part bana, age banail diba ar su list dóriyore banail. Iya banar din ar sa list dóri bana. Ken list dóri bana de? Ítara ke ke zap mari sa? Zap mari sa hoó de. Doinaili boiyar bar. Der mac fotta boiyar gure saiya. Doinaili boiyar bar, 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 bar. Budur guru uttara li firi giyói. Uttara li firi giyói. Firi giyói mottor zine, zine ka holoi toloi urai baiccot, holoi keti ore keti nu in tine ka zer guri oba. Der mac fotta oi zagoi tai tai. Eto din foijjonto do oi zagoi. To budur guriyore zikkattú ure, ikkattu abar lailla ruzu suandara ore. To ikko zagoi. Boiyar firi zagoi. To uitaraiyo taratori ki gore, ikka firai di fele. Ar uggwa boagara lailla. Urai bolla. Ar uggwa boagara. To itara hotá hor, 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 hor. Budur guru hone kiye kessú dile, ikka firi zagoi, dui sair din, dui din, tin din, 10 din, ek mac. Hotá diyore nizam mari zagoi. Pat gori hintu ekka gori funda mora mikka óile mottor zap mari aiyóre ode dóijjai, hoda añárattú manúic, mora mazé añárar lana kaya poggo laibo, dóijjai. Ere dui sair fañs din sole, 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 ibar de hono thiya no fa. Ibar support fade, ibar de hono thiya no fa. Support fade mane, ei gom hotá hoile, itarar bokto okkol zin asé, hine, itarar hotá yián loi zaga ba zaga dungre. Izzot tuwa de iriba. Uitar izzot ite tuwa de. Kilibile dungre de ite tuwa de. Toile hiyan dui sair fañs din hiyanot mazé arang banai, budur guri ar hone kette kessú dile, yani ki sobil dite aicce, ba harat dite aicce, ba lamba tirilla kan dite aicce, ar hode beggin ki bat fani foran dasa nai em bole, hossa ciz. Hoda Arakan mazé aiccé de, yián mazé beggín sol. Dui gari óibo hode, tirilla gura furaiya sol. Ekzonore duwa duwa der. Uan hali yián mazé duraccúru. Adat fai na, yaiyo uan tuáñra óiyo de ki arang. Murad zin lana kaya fokkol asó, in óiyo de arang. Kiccú buzí no faro, tuáñr mataiye ettor bor no códde. Hailla video uggúa dekílam de. Gangua hoitólo doriya hañsar modde dola dola engori uri uri no tániya, ine sóobi aiyé. Maye dase sóoyo gurai mikká wa, falatu mas uggúa dóri ainné. Falatu mas uggúa dóri ainné, falatu mas íba maye sóor galot gola diyé mottor. Íbar bore sóor naddi giyé ukkore. Tuáñra lob faiba na etót, ekkua naddi giyé. Abbar íba harilo felaiyóre, galottí, sóor galottí, íbare tula foijjé. Hotá ene. Eiyo tuáñrar buzonot zodi fattirkillar hotá honokkán buzí no aiyó, en hoilé galottí hotá yián taratori nelai felaiyo. Fatol óibolla kucíc goijjó, dui sair fañs zon dol óibolla kucíc goijjó. Kucíc gorí baade inoré ekkán ekkán kuri fonzaiccán, fañs cót doc kisimor hotá hoiyé. Fottí yiánor rul asé alok alok. Faille buzí baade hámaka hono, noki abbar dóri ar óite gangua óitore, falatu mas sóore diyé, man budur guri adaror bore bodde naddi gilé goi, abar hari lowa uri, buza uri. Kulahale bekkínor adár óiye dé, tuáñra murat asó dé ítara. Fok gorí aiyóre tuáñrare saport goríbo, ek din, dui din, tin din, fañs din, 10 din ani. Kiyá? E zedún tuáñra baade organaizecon zedún asé, Lana Kaiappi ókkol baade organaizecon zedún asé, ín beggún funda mora. Dañce maijja hodúr dul. Zeda hottí mare, eda hottí samma buro óiye fanguri óre kurai kurai félaibo. Oda hottí ki tel zailla táilo, haram maze beçiyain de guñça félai de. Kiyá, einla manúic beçiyain hodún asé, guñça félai de ekkuare. Toóu tuáñrare búçor gorí dui sair din baade, ek mac baade, dui mac baade baade aiyóre tuáñrare saport goríbo manúic ine. Hítara noiya noiya organaizecon loi aibó. Kiyá uggúa háiya óiye dé? Uggúa háiya óiye dé? Ar uggúa loi aibó. Toóu iín tuáñrattú buzí fara foribó. Manúic iínor ham netor maze cót dui cót dile ar maincóre kuri fonzaic tiañ diyére dola gorí saá banaile góre góre organaizecon banai fare. Cót dui cót ek cót hóros óde. Híba banaiyóre honómikká ditiyóre íba furai giyói. Íba eddur mari félai fare, ar uggúa banai fare, íba eddur tók goi. Tiañ no boille íba netottú dilit ói zagói. Rimuf ói zagói. Ek bosór, der bosór óite óite rimuf ói zagói. Nami añár kagor ba añára mikká gorí de, ar hone ki estemal gorí fare abbar. Iín óilde ara. Iínor bekkúnor giros óiye dé tuáñra murat maze asó dé hítara. Kiyá tuáñrar ham iánor maze endila borkot dé. Aññí solir, aró añár dóilla, aró hoto dóilla, net ola ókkol asé dé, iíne soler, WhatsApp ot marer dé, ítara soler, hoto zone tuáñrar uottí hoto dóilla izzot lor. Ham honnanottú tuáñra murat asó dé, Allar ham, nek kam goró dé, ítarar dhul bad dé, ítarar boiyar, ítarar cót dóijje dé, engori cót dórile, añárar farar maze Cúna Ali Sammon ola accíl. Boiyar ikká gile, íte cór ikká gorí diye, fon dile bái, háli cók akama loi zagói, thani aró, Allar rahmot gorók, asé né, mori giyé, madani. Baade to tuáñrar cót dóre dé, ítattú dé borkot. Kiyá tuáñrar ham ián endila borkoti ham, endila nek kam, endila gom ham, Alla hoiyé dé ham. Ián. Tuáñrar hotá hoó dé híte yó izzot fa. Tuáñrar ham goré dé híte yó izzot fa. Riziko farat. Yar baade íte buzé fangori gori hoó dé iín yó izzot. Yar baade kobi kobi 1 mac 2 mac baade aiyóre zodi hoó dé yó izzot. Alla tuáñrar ham iánore endila gorí kimot banai raikké. Zetodin tuáñra asó, etodin añárar danda bar kuli iín solat táibo. Añárar danda motolob, zedún YouTube ola asé, WhatsApp ola asé, organization ola asé, website ola asé, galmar oinna asé, UN or zoinna asé, president bonoinna asé, iín solat táibo, sirif tuáñrar loi. Zedin tuáñra fura zaiba goi, Alla no gorók, din tuáñra fura zaiba goi. Hédin añára de fura zaiyum, kintu añára de automatic cór firai diyum, ki añára tui solibar lagbar rasta tuwa bor duwa. To manúic bekkíre firai dibo, édin UN or, ICJ r, ICC r, ikká rasta abbar ikká ói zaibo. Aste aste mori mori aibo inti. Itará iín beggín félai noiya organization bañdibo, óde manúic iín. Allar kuduruti cán manúic iínor háyat eto lamba. Besi hoóinna manúic ziín asé eri, iínor háyat eto lamba. Ek ekzonor 70 bosór, 80 bosór, 90 bosór, 100 bosór, toó no morde. Toó no morde, sona tun. Ar ó, hoóñte biyai zabo sab moijjil di, Alla rahmot gorók. Ar Moloi Siddik Rahman sab cóhid óil de. Alla ye tarar gunáre maf gorók, biyai sab, sabore de, bola zuri mari félai de. Rohingya ye hoi no fare. Íbar maa bafe hoi no fare, Bormar intelligence e bafore zaiyóre ore hóbor hoiyé de, tor fua mara giyé, etokkon, etokkon, Sittang Medical College ot folana, dosana, tosana, dosana. Yían maze hodún tiyai de, cillín, ehón ziín neta boinne. Uba faran zar de otto. Otto ene. Hé sulat neta cóhid óil de, e foijjonto uggúa no more de neta. Etto lamba háyat inor. Tuáñra manúic iín, Allaye zane, moran tasiri manúic iín zetodin no more. Der naiya. Der nai, der nai motolob, uggúa 70 bosór ói gile goi, 80 bosór ói gile goi, aró ho bosór faibo. To mogor ziañta táigiyoi hísafe no uddúa, ar no uçedde. Ziañta táigiyoi hísafe. Toi mori zaito buli bout uçito, híinottí din neilto. Iín daraile mottor furan bacai de, iín baade ar hodún bodoliyo no fare, noiyó more e foijjonto. Tátale ar hodún? Ettoran zodi tuáñra boddac gori faror, tóile tuáñrar ham generation Z ziba asé, Z hoódde last generation, ehón uçedde fuain ziín asé. Beiman ó en, imandar ó en. Tarare zodi gosai di faro dóile tuáñrar muk mikká zaibar asé. Bout kessú, bout óibar asé. Lekin fistan iba mori zagói. 50 or uore ziín giyé. Allah billah, ekkán hoiddere ze etto gorom biyaram aiccé. Uggúa manúic moillo de dekíla né? 90 bosór óiye de, ítara no more de. Hoddúr gún duniyaittú kuri óttor házar, ek lak, der lak manúic bana korona vairase mori giyé. Hoi foijjonto no fare. Hoçé hoi udda no fare de. Héndilla cokto foran ki maiyafuain ódun asé né, morton. Etara cis hoitó sai de ki, tuáñra zodi honor dhoilla, yián tuáñr kissú thaim zodi rai faro dóile hair asé. Ehóno fitino abbar manúic iíne organize bañdí, political wing, political power tuáñr, en tuáñr, on tuáñr, tuáñrar uore theng di, itara fitino kuñire, ciyal eda asé, kuñiror fiçe uore theng di, futur gori ore zammar amma za hal fara zaibolla kucic gorer de iba. Buijjó né? Há, mor bus motti iye kuri 45 bosór no, mane 50 bosór za thaim diyé de, mui 45 bosór de, tala hísab gora foribo. To mor buza mozin manúic iínore Ruasu, Sengom, Raingom, endilla lisot zodi itarare hono president, hono ugata attuarumo appeyo angot maze morra golai no fariba, manúic furan ziín asé iínore. Golaiyó ham nac goi diye. Ittarar hotá no sola foribo. Górot aile mocara loiba, ar thaim Pongke. Aung San Suu Kyi re Bormar NLD party ye Borma izetto tui ere raza ói no faribe en hoiye, hodo ocubida nai. No faille nai ere to ki? Hode razar uotti. Raza uo emme hodde hitare diyore, yar agotu tenga menga cili tare dili ita tila mita. Hitare di hodi itar uotti. Ziba mocara doya ar thaim Pongke. Yan añárar Rohingya ókkole Rakhine te maze de asé, hotá in forile endilla abas neile de. Manúic iínore Pongke banai fariba. Goi isab gujjo hondin, furan ziín asé, iínore ar thaim Pongke hoódde cisiyan no hoiddiriya. Ar thaim kiya hoó forer? Manúic iínore tuáñra ugata attuarumo appuam biki boni zaigi bade, manúic iínore Pongke banai fariba. Dicar, iínore zodi Pongke on lisot raikko dóile, itarattu laile kissú mocara loiba. Tuáñra añí hoidde iyanor maze zubanor mocarare bar mikka no loi zaigoi. Bar mikka loi zaile hotá horafot fori zaibe kiya, okkán Samis, damis, tabbe, nabbe, tumbi, begin zaga ekkán. Óta ene to bodoli bodoli lehejale howa fore deri. To ar thaim Pongke, thaim haçiyore Pongke zagar maze manúic furan din rakó. Iínore, iín boni ai faribo, lekin tuáñra thakkara mari iínore edi fela foribo. Kiya tuáñra ziba niki Allah basai raikké de, tuáñra ziba niki gua Allah ye tuáñrare raikké. Tuáñra edin gori faro, tuáñra gua political system banai no faro, de niki, há, banai faro. Tuáñra gin tuáñra bano, itarare Pongke lisor maze rakó. Illa zodi se tuáñra tage zaito mone hoile. Añáratte 40 bosór óiye, aijja 15 bosór óiye de, itar udda decot zai faribo de iyanor hono ki nai. Aijja ki na, mar feçot asé de, itar udda decot zai faribo de iyanor hono ki nai, biccac nai, hono biccac nai. To hei zabor uore ucit nai de nai. Ar thaim Pongke, zete Pongke or maze raikko, tala tuáñrar system or bútotti, tuáñrar manúic loiyore zodi duniyai dungura foredde hikka zot dóile, anpara anulla bara gora mo bula ode, añára barar maze hodún endilla aiccil. To, eilla guriyore goro. To, uan no. Ar zonor átor maze tuáñrar haça tuli diyore, tuáñrare furma halot maze bai dibo de, tuáñra uçe zoillat diyat zaiyore udda, fuli no uçíba. Moriyóre furma hálotte zodi uçé, Boli Bazaror intu furmar thekottú zodi dhufe, hé faní hín uçé, zoilla diya zai, giya uzubillahi minash shaitan, lal diyar baade zai rudda, nattongot tuñça zai rudda, manúic hín bái no uçé. Dalil ó de etalla. Etalla tuáñrare ankarib háiba laibo. Manúic híne. Íne hái no fare de héndilla. Tuáñrar maincór sokol loi. Tin mac í. Hodún? Muddot hondilla, kanun hondilla, bañdíba de, difeçáiba de hondilla. Ín beggín tuáñrar muúta cokkol beggín. Baáre ziíne ham goríbo, ín beggín tuáñrar muúta cokkol. Tuáñra tarár hotá loi soliba de no, tará tuáñrar hotá loi solibo de. Héndilla ubidi banai, tin mac furaiyé, ítar zoriya ham no óile, noóile só mac furaiyé, só mac furaiyé, só macor mazé pak gorí ore chairman, member ín bodoli felaiba. Ítaratté kitab karí loi felaiba. Toi buza zaibo iman hattú asé, hone imandari ham gorér. Baf or dinna miras, guñça Ruáingga koumor miras zodi uitare zodi zindi bosórolla zodi mesalor tour ore saile, añárar ham, foila cúrutte hoilam, Burukor president zeéñttola tá boinné, ibá baade ar boni no háre. Ar usu zeéñttola tá boinné, ubá baade ar boni no háre. Ar aiyér zeéñttola tá boinné, ibá baade ar boni no háre. Ar enu zeéñttola tá boinné, ubá baade ar boni no háre. Ibá giri, no moille nai. Toi en hoile tuáñra yó zodi, abbaró zodi, tisi bare dungro dóile, tuáñra baade ar uggwá boni no háre de héndilla dóile. Mani tuñí zibá banai diyó, ibá zindi bosóijjalla eri diya banai diyó, en hoó dóile, tóile koum fitine dhubi zaibi. Só macolla. Har só mac. Becót. Só mac baade ar bóut uwa no foribó. Pisir gorí tugiyos goi. Unte bútotte ar uggwá zaré banai diye híte duñrer. Thík goni goni só mac furai giyé, ísa kitab buzai diba laibo, furai giyé. Endilla beci hora kothin sistem loi ere zodi tuáñra cisiyan goró dóile, tóile bañdó, political win, win, win goródde bañdó, warna tuáñra hé durot aram asé, tuáñrattú hámaka dain no laibo, tuáñra cohid óire jonnotot za foribó. Bafor jonnot fuare no dibo, fuar jonnot háñlire no dibo, ezzonar gán ezzone no dibo, tuáñra yián só, yián goródde óile finish. Zedún hotá ín Allar waste, kiyór gat no. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bout hotá óile.